Bueno, bueno, telis. Kema. Kox otiweli otikleroh? Se tipitsin. Itech. Moctezuma. Moctezuma. Ton kihtosneki Moctezuma, telis? Nikelkaw se tipitsin. Amo nikelnamiki simi kuali, pero se telpoch chikawak, simi katka kuali tanemiliaya, kiamapowaya libros. Simi monextiaya kuali, kuali momachtihke militar. Wan no yahki para, no mochiwak para tiopixkatsin, sacerdote. Ajá, kineltokaya tech nineltokalis mexika, kipiak, mati, kipiak nipilwan, amo nikelnamiki kanachin, pero kinpiak nipilwan, kipiak ome siwame. Ome siwame, wan yehwa weyi tayekankal de México Tenochtitlan. Kema, telis. Kema. Entre 1502, ajá, wan 1520, telis. Ihkuak mikik. Kema. Mikik simi, simi telpoch. Kema, telis. 54 xiwit, 54. Amo nikyekkayik keyeh mikik. Amo nikmati. Amo? Amo tikmati? Kimiktihke? Omik ipampa Hernán Cortés. Nikneltoka ihkuak Hernán Cortés oya, tleka okinekiya, quería parar, kinekiya ketsas ni. Seki kaxtilan tlakame tlen owalake ompa ipan Veracruz, nikneltoka. Kema, miakan kineltokaya Moctezuma, kipiaya ke niweyi tiopixkatsin, niweyi tayekankal, pero no kipiaya seki nitanemilil, kitaliaya, kihkuilowaya seki tanemilil, de miake amo kiwelitaya, que ponía, impuso leyes que muchos no estaban de acuerdo. Ihkon kihtowa. Bueno, nikan yeh no nikitak se tipitsin. Achto otikleroh nin amatl itech Moctezuma. Kox otikmatiya seki tlamantli itech non tlakatl? Amo, nehwa nikelnamiki. Ajá. Wehkaw, wehkaw, wehkaw. Primaria. Ajá. Se tipitsin. Toni ipan primaria otimomachti? Historia, walaya nin Moctezuma, Quetzalcóatl, pero wehkaw. Nehwa amo keman, amo mas keman nimomachti. Amo mas nikixpehpena libros. Ihkon. Nikmati ton yehwatl oyetoya ipan se tlatoani tlen o monamik, ajá, monamik, se encontraron. Monamik kaxtilian tlakame pan Tenochtitlan, telis. Ihkon. No kitenewa Tlaxcala, tlaxcaltecas. Ah, no, pero mexicas. Kema, ipan se oyetoya tlaxcaltecas tlen o. Ihkon, moahsike. Moahsike, ajá, moahsike. Ajá. Wan itech mexika tlatoanime. Ihkon. Ipan se oyetoya Moctezuma Xocoyotzin. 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 Tleka nikneltoka itahtsin oyetoya achto. Kema. Nin yehwa tatohtokak. Kema. De yehwa kimiktihke. De que lo mataron. Panok okse nikniw. Kema. Cuitláhuac, Cuitláhuac wan Cuauhtémoc. Satepa, ajá. Satepa yehwatl. Kema. Kema, telis, wan Cuauhtémoc oyetoya tlami. Ihkon. Tlami tlatoani. Ihkon. Amo simi kinkahke mahmo, kenin nimitsilis, mah weyi tayekankalme, amo simi kinkahke, que no los dejaron reinar mucho tiempo. Amo, kema, kipiaya taman intanemilil, wan no kihtowa katka mochiw de ehkoke in castellanos, akonime. Castellanos. Ajá. Kox tikmati tlen kihtosneki castellanos? Koyome. Kihtosneki tlakame tlen owalake itech Castilla. Tleka ipan siglo 16, telis, amo oyetoya, amo, no existía España altepetl. Oyetoya reinos. Ihkon. Se reinos tlen motokayotiaya Castilla, ipan inon altepetl owalahkeh Castilian tlakameh. Por ejemplo, Castilian tlahtoli kihtosneki para Genaro el español. Ajá. Maya ompakawin niktohtokak, nikneltokak non. Yo pensé en eso. Kihtowa que katka ika, amo ika mawiltihkeh. Pero mochiw, keni nimitsilis, prisionero. Prisionero. Pues amo nikmati prisionero ika movariante. Maya kitentsakkeh, kitentsakkeh in castellanos, Moctezuma. Kema, kema. Wan de ompa mochiw den kihtowaya castellanos. Nikneltoka oyetoya se Castilian tlakatl tlen omotokayotiaya de Alvarado, de Alvarado. Pero non ka tlen oyetoya ompa pan Tenochtitlan ihkuak Hernán Cortés amo oyetoya ompa. Ah, Hernán Cortés. ¿Hernán Cortés akoni? ¿Hernán Cortés? Hernán Cortés okatka teyakanki. ¿Teyakankaw? Teyakankaw pan Castilian tlakameh. Tlen opoliwkeh, opoliwkeh Tenochtitlan, ihkon, opoliwkeh. Polihkeh, polihkeh, polihkeh. Kema. Miak, amo miak. Kuali tlakatl, telis. Amo. Okinmikti miak, miak, miak. Mochiwak, mochiwak weyi, weyi, weyi takualantil, weyi, kema, takualantil, guerras. ¿Tlakualantil, guerra? Takualantil, tatewilis, weyi tatewilis, guerras, o tamihmiktilis, simi, simi nikan. Se tipitsin nikelnamiki. Amo ma xikilkawa inon tlahtoli, telis. Itech tomelawak tlapowal nemilis de nuestra historia, ¿no? Totech moneki tikmatiskeh, telis. Se tipitsin kachi más den achto, den achto panok, de kan tiwitseh, de kan witsa nochi nin. Ihkon, pero nin tagat, Moctezuma, simi, bueno, nehwa nimokawa ka non, que simi kuali, kuali tagat. Kuali tagat, wan simi kualitaya momachtis, wan toni kichiw. Amo nikelnamiki ok. Telis, wan yehwan otlahtowaya ihki tehwatsin. Ah, ihki, que masewaltlahtoli náhuatl. Yehwa. Telis, achto 1520, achto el siglo 16, nochin tlakameh nowian alrededor de México Tenochtitlan otlahtowaya náhuatl nowian. Axkan, telis, amo. Amaki. Amo, miak pinawa. Ma se mochikawa, ma se kinmachti se ichankawan, se ipilwan. Ma amo se kipolo non se itahtol. Simi kualtsin. Tehwan, tech noaltepet, techpolowa ma tikmatikan nochi nin den tehwatsin tinechpanoltilia información. Porque tehwan amo tikmatih de kan tiwitseh, de kan tiwalewtokeh. De wehkaw tehwan amo, amo, nehwa amo keman akin nechnohnotsaya de nihin. Neha amo nihmati. Wan axkan, telis, mochantlaka. Ihkon. Weli. Sí, ahora ya pueden saber de nin. Kema. Ka nin axkan tepostanohnotsaloni, miak se ixpetani, pero amo se kikui para tensa kuali. Se kikui para san ten amo, amo teyi mitsmachtia, keni nimitsilis, redes sociales. Amo tikixkotekiwiah toweyitayekankawan den achto, desde miak, miak xiwmeh. Tehwan amo tietoyah. Yon noweyinan, nipopawan, nipopawan. Amo simi wehkaw. Man ximomachili paki Kema. Kema, kema. Nehwa amo nipinawa. ¿Ton kihtosneki soma? Soma. Soma. Tlahtolchiwa soma. Amo. Amo. El nombre correcto debería de ser Motekuksoma. Motekuksoma. Soma. ¿Ton kihtosneki soma? Tehwan amo tikuih soma. Para de Xicayo masewaltlahtol, telis, okihtosnekiya keme como enfadarse, como molestarse. De kualantok, kualantok. Maya ompakawin. Maya ompakawin keme inon. Kema. Wehkaw, de wehkaw. Kema. Amo teyi mar.